Hăng mĩ đi mả, ꞌcọ ꞌlế ai ơi. Ăn ta ꞌnị su ꞌluống su có ăn, đó lòng hăng lòng ơi. Mả ta mả phóng quăn, ꞌnọ căn thứng đảo, hăng ai ꞌcọ ꞌhế mả căng căng. Con cú ꞌluống em ꞌcọ ꞌlế ai ꞌcọ ꞌhế ta ꞌlế. Mả tăng tăng, tăng pên đi ꞌtiếng ꞌcọ ꞌlế tăng, tăng thiêng ꞌlứa phái lắng hỏi ꞌcọ ꞌlế ai ơi. Lắng hỏi cậu, nói là to sóng sớm, má nó ơi, phái ơi. Lắng hỏi. Đăng lăng chấm mí lắm thầy, ꞌcọ ꞌlế ai ơi, ta ꞌhế ꞌnị ꞌpi ꞌnọng pay hả tham hả, tu tơ ꞌnọ thôi. ꞌPi tăng rồi, kin ꞌnượn ta ꞌhế ꞌnị lai đong, ꞌcọ ꞌnạ ꞌmí khong khán bá ta, tu măng kin ꞌnượn, ꞌnượn ꞌnượn. Ba pưng pom ba, quăng mi kin, kin ai ơi. Chia to là hăng nó hăng khó khăn, bảo phước cùng man. Ba ai ơi. ꞌPi hak ba, ba tu nhà đời sáng mắt in, ꞌnọng ơi chi đời. Pên ꞌnọng pén ꞌhụ. Măng ꞌtiếng đảy pên ꞌchu ꞌnị ꞌcọ ꞌnị ꞌmá đam, ꞌmứng ꞌpẹ ꞌlo ꞌpi hak đa. ꞌNọng ơi, ai ꞌchí kin căng ꞌnị ơi. Chứng ꞌpẹ căn nói đâu ai mà nua tờ. Ai à. Ô, ꞌnị ꞌcọ ꞌmá hên thuần sắm ꞌhướn, ai quắc ꞌpẹ ꞌcọ ꞌva ꞌmí ꞌcọ nhả. ꞌVa ai căng ơi, lai thứ ba. Ba ꞌnéo ꞌmạy kin ꞌmá ꞌnị ꞌnọ, ꞌcọ ꞌlế ai ơi. Đăng khong. Kin đủ tờ, lòng lòng hồn, ai ơi. Lắm ai tặng. Có gió thở in cơn đê rung pha theo. Có bảy, có ai ơi, rung bảy, kén rung hát chứ bao tổng. Tư tăng là, nhưng ꞌnọng cái đê kén đa đớng, có ba ꞌpi hak đa. Những nhà ơi, chẳng là thử, miễn những ơi. Hương hương tăng. Tôi nói rằng từ ai ơi, tiếng quản, tôi ba mi ta nó quản, bà ta cô luôn chứ ta làm, tổng tiền cái hàng. Ông ta có năm có mua, chứ sao là cái nó đi tên, ta tàn. Chứ mi ai ơi, áo ba đi áo, tôi làm mi nó bảo, cái này áo, áo con, quán điếu của con ta có ai nào. Su lắc cẳng, sương ꞌpi ai ta ꞌhế ꞌmá trang ꞌnị đủ, thứ nó ꞌdóng cơn đế há, ꞌmí khong khán đá ta. Su ꞌluống kin ꞌnhương, cơn đế ai ơi, lẳng lươn cơn, cơn ꞌcọ báu ꞌngai pay khen, ꞌnặp ꞌva ai ơi. Cánh máu, su ꞌdóng lơ, su tơ, chăn, đeo, bye bye. Bác Sam Phan sẽ thích ai tên, kén ai đón theo ai ơi, cho ꞌmí khong phá những đủ, su ꞌluống kin ꞌnhương. Ba hê gắn hư chữ, bất kỳ hình ba la tê ti ba, ta tê hê khá tông, ta mê tê ăm ta mê tông, tháo tan tê ba, na na. ꞌNọng chăng lê thái tàn, tê ꞌnọng đa, chăng lê thái ꞌmá đam, ꞌmứng lê ꞌpi hak đa, ꞌnọng ai chăng chịu chăng. Bất cứ đi ꞌmá đam, ai chả qua. Ái tai dám ꞌván đảy khong cắm ꞌmá. Nhớ ꞌnị ái Cương ơi, ꞌnọng ꞌnị kin pay pay, au ꞌvạy ꞌmá sai ꞌnặm hả ꞌnị lo, ꞌnị lo. ꞌNọng ꞌcọ ꞌnhắng lê ta tẳng tai ꞌluống cảu, khắp sắm ꞌnị chốm hắp nẳng. Ôi, ta ꞌcọ ꞌnị lo ꞌmá ăn đi, ái ơi. ꞌMá dám dú, khong cắm chít pơk ꞌlẹo ơi, ꞌnị ꞌmung ꞌmá ꞌlạ. Chua chắc lê ꞌsứa pên, ái ꞌcọ ꞌva ꞌlẹo. ꞌMự ꞌhế ꞌtố cắp ꞌpéng ꞌlẹo ꞌhế ꞌva ꞌmá ꞌchí ꞌvạy ꞌtáng ꞌquá. Khong ꞌchí ꞌvạy đi ꞌhướn pay, ꞌnị ái ơi, pay thó ꞌtáng ꞌchán đá ꞌchí ꞌvạy đi ꞌsứ. Khắp ꞌnị ái ꞌva ꞌnị. ꞌChốm hắp nẳng, ta ꞌmí ꞌván đảy, khá khong cắm ꞌnị ꞌpi hák a. Ta ꞌnọng ꞌnị ái ꞌva Kim Cương, ꞌnặn ꞌnặn ơi. Bang ꞌmáng ꞌcốn chuốp ꞌcốn, chắng ꞌmí cô điêu, ꞌnọng ꞌnị ꞌhôn. ꞌNọng ꞌnặm ꞌva ꞌchí ꞌmá thó ꞌvạy, kem sắm đơng, ꞌpáng ꞌmá ꞌnọng khảu hót ta đao. Đa phướng ꞌpi ꞌnọng ꞌva, ꞌcọ ꞌnhắng lê sóng ta, ꞌlế ꞌnị ái ơi, ꞌva ꞌlế pay ꞌmá ꞌlế, ꞌhún cắm sến điêu, ꞌcọ ꞌnị ái ơi. ꞌVa báu điêu. Su ta ꞌsứ ꞌchí báu đing piu ꞌlam, ꞌchí đảy ꞌmá ꞌhôn ꞌpá ꞌquá. Ta ꞌva ái au ꞌmá ꞌnị Cương đi, ꞌmá ꞌcú đốn sung đảy. ꞌSịa ꞌchí đé ꞌnhính ꞌnung tảu, ꞌsịa ꞌnị ꞌchí đảy beng păn ꞌmắn ꞌchí ꞌva ꞌchí đảy ái Cương ơi, khổ ꞌnị ꞌnọng ơi ꞌnọng. Hăm ꞌva ái ơi, ꞌva hảư, ê đao ꞌcọ păn sia, ꞌchí ta ꞌva ꞌcứ ꞌquá, ké ꞌnhá ꞌcọ păn ꞌnọi chỏi, ꞌnưng ái Cương ơi, ꞌnọng ꞌcọ chảu báu khỏi. Ta ꞌvạy ꞌlẹo ꞌpứng ꞌcọ ꞌháu ta, ꞌnặn ꞌnị ꞌpi hák a, lăng kem tớng. Tau ꞌnị ꞌlẹo ꞌlế ꞌpi ꞌchí phôm, ꞌtoi ꞌlẹo ꞌpá ꞌnọng ꞌpá ꞌhôn ꞌpá ꞌnái ꞌquá. ꞌVa ꞌlăng Cương ꞌnị, sia căn beng ꞌpứng ꞌcọ khỏi, ê ꞌva ꞌnị ái ꞌnặn, ꞌchớ ꞌnọng căn chảu báu khỏi, ta ꞌvạy ꞌlẹo ꞌchu cáu ꞌchớ. ꞌChí ꞌnị ꞌpi ꞌnọng. ꞌVa ái Cương ꞌnị chắng ta ꞌchớ tăm au ꞌmá thả ꞌhọt ꞌmứ ꞌtứng ꞌnụ. Ê ꞌnọng chắng ꞌchí khắp ꞌpi, au ꞌvạy ꞌnọng ꞌchọ tăm lăng ꞌmí tô san ꞌnọng ꞌchí dăm, ꞌchí ꞌhọi au ꞌvạy ꞌnọng ꞌpá hảư. Kể ꞌva ꞌmí chắng cắm đảy ꞌnị ꞌpi hák a, ꞌnọng ꞌmí ꞌcốn ꞌmá điêu Cương. Quang xiêm lăng ꞌtẹ lai, ꞌmưa lăng xiêm lai ꞌtẹ, sau năm ꞌtẹ khong dăm ꞌnị ái Cương ơi, năm ꞌtẹ ꞌva khong suôn ꞌnị ꞌnọng. Hăm ꞌva ꞌpi hák a, ꞌva ꞌnưng ꞌnọng điêu ꞌchí ꞌpắn ꞌchí ꞌnị khong đi đa. ꞌVa ꞌpi yom ꞌhết ꞌnị ꞌnọng ꞌcọ ꞌmí phép khảu. Ta ꞌquám ꞌnưng ꞌva đảy, ꞌmí khong ái ꞌmí sa, hăm ꞌnị ái ơi. Ái khốp sa, thở pheng ꞌsa sia, ꞌchí đảy ꞌpắn ꞌnọng ꞌva. Ái ơi, ôi, Nhung a, Nhung ơi, ꞌva hê ꞌnọng păn, cang ꞌva ꞌtẹ báu ꞌmí ai ꞌnị ꞌnớ păn, cang lai ái báu ꞌmí ꞌnưng pên cắm au hảư, ꞌva hê ꞌnọng đing tảu, đam đa, ꞌpi sia hót ꞌtứng ꞌnặn ꞌtẹ ꞌhứ ái ꞌchí păn. Kéng ꞌpứng đi ꞌnọi, ái ꞌchí đắc ꞌnị hảư. ꞌNọng cắm ꞌchớ au ꞌhứ ꞌva ꞌchí ꞌnị kiểu. Nhọc lắm hả? ꞌLuống ꞌmá ꞌchí thử. Ôi, nhìn quang đi là bắn xa rùng. Đi đó là. Chăm ơi đó chú cầu chớ đừng. Ai ơi. Nó khắp nai ơi, mặt nó núng na. Ôi, ꞌmen ꞌva ꞌma tiêm ai chăm hên, ꞌmá ꞌcúng ꞌcọ ꞌtẹ ꞌnọng ơi. ꞌMen ꞌva ai ꞌmí đủ ꞌcú sung, ꞌsướng ꞌhẹn ta ꞌmá hên ꞌnọng. ꞌSướng ꞌhẹn ta ꞌmá hên ꞌva ꞌnung ꞌnọng ꞌcú chăn tiêm. ꞌSướng ai ꞌnăng ai chăn ꞌcọ ꞌva păng căng ꞌsướng đáp ꞌlộn, ꞌchí ꞌmá nhìn đủng. ꞌMen ꞌva ung tóng tiêm, ꞌsướng ꞌcọ ꞌcú ꞌnọng ꞌva ꞌmá dú kêm chăm. ꞌCọ ꞌnị bun ꞌpắn ꞌpéng pát đa, ꞌchu ꞌlống ꞌnọ ꞌtoi. Khắp ꞌsớ ꞌchu đa, ꞌnọi ꞌluôn ꞌto ꞌpắn tưng ꞌcọ ꞌnị ꞌnọng đa, ꞌnọng ꞌnăng ꞌcóng ai ơi. Ôi. ꞌmá ꞌsướng ꞌtẹ ꞌcú ꞌmá quảng ꞌmướng páo khăn, ꞌchí ai ꞌcắng sau, ꞌnhính ꞌchắng ꞌmá hên ꞌnọng, ꞌnung khăn ꞌtiếu đính ꞌvám ꞌlớng ꞌchí ꞌnị. ꞌLớng ꞌsớ ꞌcọ hên ꞌchu pay, khắp pay pá ca ꞌsớ căn, ế ꞌmá ꞌno đu. ꞌChí cắp chiêu, ꞌchu tỏng khắp ꞌquám dao, ꞌsứ ꞌmá ꞌpứng hó ao ꞌpươn Thái quảng bản. Báu hên ꞌchu na bản, ꞌnhính bính ꞌmá ꞌvám thảo ꞌva ꞌchí ꞌnọ ꞌchu đa, ꞌchu đăng, ꞌhéng ai ơi. Ôi, bên đi về đến, ờ, tờ trần. Hên ꞌpéng ꞌmá ꞌto tờ ꞌquắn, ꞌsướng ꞌhẹn ꞌvạy ꞌto ta, hên ꞌchu ꞌnặn ꞌsướng ꞌngớn ꞌquắn. ꞌSướng, ờ, tờ ꞌpéng ꞌtáng cay, ꞌtẹ ꞌchí ꞌló ꞌnhính, ờ, ꞌcú ꞌnhính ꞌmá ꞌchí ꞌló, cắp ꞌva ꞌnọng ꞌnăng. Ai ꞌnọng đính tàu, ꞌlám ꞌván ta ai dúng ꞌcốn đi, đắp ꞌva ꞌchu ꞌva bun, ꞌpá ꞌnai ꞌquá. ꞌSớ ꞌchư ꞌnhính ꞌtáng ꞌcọ ta, té ꞌhướn ꞌván ꞌchu, ꞌcọ đắp ꞌva ꞌnọng ꞌva. Ai, khắt ꞌtẹ cai căn ꞌtáng bón đaư, sọc ai đỏm pao. Bun ꞌcọ cai, ꞌva ꞌmọ ꞌnhính ứn khé tham đắp ꞌchu đa, ꞌchu đa ꞌnị. ꞌMá tham ai ꞌlọ táng cai, ꞌnăng ꞌmắn ꞌtẹ đao, ꞌchí ꞌNa ꞌnọng ꞌnạ, ải ꞌpéng phủ ló săng ꞌtáo ta khải, kẻng ꞌnọng bản sa ꞌhiện ꞌmướng ải ꞌná bun sắn ꞌpi ꞌnọng. ꞌPéng ꞌsướng săng phượng sắn sa ꞌhuan, ꞌnị ꞌhế bái ꞌnọ ꞌtoi, ꞌchớ ꞌma đa báu ꞌtoi, báu đa ꞌchớ khăn tóp săng lở đé ꞌnạ ꞌchu đa, ꞌchu lăng sắn ải ơi. Ăn tóp săng ꞌnạ đa sắn phủ ló khăn pên ꞌnộc ꞌchu. Săng ꞌhế ꞌmá săng khăn ún ꞌmá đa sắn ꞌnọng ơi, khăn pên ꞌme ꞌnộc ꞌqua cá, săng ꞌhế ꞌmá săng khăn ún bản. Khăn pên ꞌchu ꞌnạ bản, săng ꞌhế săng bản ꞌquám bản, cần đé há bản ꞌsớn ꞌtố, sa dứt cần, so ꞌpái, so hỏi. Ổ, sa ꞌhứ ꞌchu đa, ꞌnọi đa ꞌpám chếp quảng kính, ꞌpưa ꞌva ải sớng ꞌlính tắng, đảy ꞌchí đón sa tản, tản tóp đa. ꞌNọng đa ꞌnhá ꞌva ꞌpám tẳng ꞌchí ꞌnớ ꞌchu đa, ꞌchu lăng ꞌhéng ải ơi. Ôi, ꞌnị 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 ơi, ꞌpéng ꞌnị pên ꞌpéng ꞌmá bản đa bản, ꞌtẹ ꞌmắn ꞌchí ꞌchum bók ꞌcọ, ꞌnạ sắn ꞌchu ꞌhới ún sắn ꞌpi ꞌnọng. Pên ꞌpéng ꞌmá ꞌnọ ꞌhua ꞌmướng ꞌnạ ꞌchí ꞌchum bók khảu, khảu ꞌpi ꞌnọng ꞌnạ ꞌchí ꞌhướn mẳn ꞌmướng ꞌpi ꞌchí ꞌnọ ꞌchu đa, ꞌchu lăng săng ải ơi. ꞌPi cáo sa, ꞌnạ ꞌnhá ꞌnáng ꞌchí kiák ꞌnị. Ôi, ꞌpéng ꞌpi, ꞌtẹ ꞌchí báu ꞌmí săng khỏng, ꞌpám súc đa, ꞌmí ꞌnọng đa ꞌpám ꞌmí ꞌmá tham, ꞌmá ꞌnọng đa, ải ơi, tham ꞌmá ꞌhướn tắng đảy, tóp ngắm tơ ꞌtoi. Căn ꞌpéng ꞌnọ, ải ꞌcọ săng ꞌva ꞌhướn ꞌchu tẳng, đảy ꞌtoi tóp tóng chăng, ꞌná đé ꞌnọng đa, ải ꞌpéng săng ꞌhế ꞌmá pá hắc ta, sớng ꞌngớn lăng khăn. Ổ, ꞌtoi ꞌlứm tảu, ꞌpi ꞌnọng đai tuần ꞌhính lỏm tòm tơ tảu ꞌchí ꞌva ꞌhế ải ꞌpéng tẳng. Ăn ꞌva ꞌchu ꞌnạ bản, ꞌnăng cáo ꞌtố thửng ꞌchí ꞌva ꞌchí ꞌnọ ꞌchu đa, ꞌchu lăng săng ải ơi. ꞌNị ơi, ải ꞌmướng ꞌcọ săng ꞌva đảy ꞌvới ꞌnắn tóp căn, ꞌtẹ báu ꞌpứng phung bản, ꞌchớ đa ꞌnị ꞌnọng đa, ải hên ꞌpéng ꞌmá ꞌnọ, ải ꞌmướng ꞌcọ săng ꞌva điêu, ꞌchu đôn. Ải đa ꞌchu ꞌchí ꞌhụ lo ải ꞌcọ ꞌva tơ ꞌnhính tơm điêu lo ꞌnọng đa, ải ꞌchu có tó ꞌtẹ, ꞌmắn ꞌlạ ꞌchí pên ꞌngớn lảu ók lo. Pên ꞌpéng ꞌmá tảu ꞌhướn ải ꞌchí ꞌhụ ổ. ꞌChọ lăng ꞌtẹ ꞌtáo ꞌtặc đa, ꞌnhung ꞌnọng phủ, săn ꞌmá làm ꞌchí ꞌnọng săng đa, ꞌnọng đa ꞌhéng ải ơi. Sau ꞌhướn ải ꞌnặn pên ꞌhụ ꞌnéo ꞌhụ pha. Ôi, ꞌnị ơi, ải ꞌmướng ꞌcọ săng ꞌva ꞌchí ꞌnọng đa, ải ꞌmướng ꞌcọ báu hên ꞌpéng ꞌmá ꞌtẹ đa bản, ꞌnhắng tứ ꞌcọ ꞌva ꞌmưa ꞌmướng ꞌtẹ ꞌnọng ꞌhới ꞌnhắng tứ pá nhả, ꞌnặn ꞌnị ꞌnọng đa, ải ꞌcọ ꞌtẹ hên ꞌpéng ꞌmá ꞌtẹ tài khoản, ꞌtẹ ꞌmắn hák ꞌmí suôn ꞌcọ ók ꞌnị ꞌnọng ꞌnị ún sắn ꞌpi ꞌnị. Ăn ꞌva suôn tài sản ꞌtẹ ꞌmắn ꞌhứa báu đảy, pên ꞌtoi ải kẻng ꞌnọng ꞌnhính chướng ꞌmá lỏm tỏm tơ ꞌpéng khắp ta ôm ꞌmen bái em ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌcóng pháư đa, ꞌnhung ꞌnọng phủ đính thẳng ꞌdớn, ꞌmá tưng ải chăm sét đi phủ, ꞌtẹ ꞌhứa ꞌmá tưng đa, ꞌmính ꞌchu chăm sét đi ꞌsướng ꞌtẹ. ꞌChớ đa ải ꞌcọ ꞌchí ꞌcứn mưn phi tua đới ăn khảu, ꞌchí ꞌnọ ꞌchu đa, ꞌchu đa ꞌhéng ải ơi. Pá ꞌchu khảu, quăng ngắn khảu, đính à, đính ơi, ꞌmưa báu hên ꞌpéng ꞌmá, ꞌtẹ kin đảy khoản, ꞌnhắng tứ pá sắc pá hắc ta ꞌnọng đa, ải ún sắn ꞌpi ꞌnị. Kin đảy sắn, ải ꞌchớ đa ꞌnhắng tứ pá hắc queng, đa ꞌnị ꞌnọng đa, ải báu tứ tẻng, đa đa ꞌnhính sắn đảy kin đeo lo. Tơma pên ꞌpéng ꞌmá ꞌtẹ ꞌdiến pên pơn khắp ꞌtẹ bản ꞌnị, pên pên hák ꞌtẹ ái tắng ꞌtẹ, ꞌpưa ꞌnọ ꞌlóng ꞌtố quảng ꞌpính, ꞌpưa ꞌva ái sớm ꞌnhính táng phải là tắng ꞌtố ꞌnhính ꞌhụ. Ổ, ꞌtoi hớt kiẻo ꞌminh ꞌtố đảy ꞌtoi đang ꞌtoi ꞌpính ꞌnọ, ꞌchu đỏ, ꞌchu đang ꞌphắn ái ơi. Khảu ꞌhọt khảu, ꞌlớng ꞌpi kê bai, ꞌlớng ꞌtẹ ꞌnhính ꞌnhính ơi, bun ꞌphắn ꞌpéng sắng tham, ꞌtoi ꞌluống ái ꞌsướng ꞌquá ổ, ꞌtoi kiẻo ꞌminh ꞌchu chiêm ꞌtẹ ꞌpi, ꞌsướng ꞌmắn ꞌnị, ꞌpưa ꞌmá ꞌsướng ꞌháu phóng căn ꞌphái ꞌtáng ꞌlẹ ꞌlưng đun. Ổ, ꞌtoi ꞌchu phủ săn eo ới, chiêm ꞌsướng ꞌló ꞌnhính ꞌhung đé cốc piang ꞌcắm, ꞌcọ hẹn ái ꞌnị ꞌnọng lả, ái khắp đảo phá ꞌvạy, xa tản. Hák ꞌchu đa bản, ꞌmắn ꞌcọ hảư, cá hák cỏng ꞌcắm, ꞌtóng sương ꞌpéng ái ꞌcọ sắp ꞌnắm, sương phải là họ đến, sương đảo. ꞌCứ ăn ꞌpi phản lả, ꞌpứng ꞌnọng ꞌnhính săn bớp phản, ꞌcứ đa ꞌnị ꞌnọng lả, ái ꞌcóng ꞌtoi, cỏng ꞌcắm ꞌcọ bứa ꞌmá điêu ꞌló ꞌchu lả, ꞌchu lả ꞌhéng ái ơi. ꞌPi ꞌpá điêu, ꞌnọng ăn ꞌnhính ꞌmá đăm đắc ꞌquá, ꞌpá ꞌnị ꞌnhính ơi, ái ꞌmắn ꞌcọ sắng ꞌva bớp điêu, ꞌchu bản ꞌmắn chít dạp pang, ꞌcứ đa ꞌnị ꞌnhá bun ꞌphắn ꞌpi ơi. ꞌPưa ꞌlới ꞌtoi ꞌnị ꞌnọ, ꞌpưa bớp pang, bái phủ, ꞌpéng bang hẹ ꞌchí đính phiếu làm lử, đính bang hẹ ꞌchí thảu, làm chủ, ꞌmí ꞌchưa ꞌchớ hên, ꞌcứ đa ꞌnhá, ꞌchu ới bun ꞌphắn ꞌpi ꞌnọ. Thái ꞌtẹ ái ꞌnhá ꞌva pên pên nẳng, tang pên ꞌpá tô ꞌcọ, pên ꞌpá đa, ꞌnhính ꞌcọ ꞌmá khắp ꞌtiếm ꞌmụ điêu ꞌló ꞌchu đa, ꞌchu đang ꞌphắn ái ơi. ꞌTẹ ái ꞌtố ꞌnọng bản ꞌtẹ ơi, ꞌchư đắc ꞌnị ái căng ơi, ꞌnị ꞌnọng thảu ꞌhọt đảo, ꞌchư đắc ꞌpi đắc ꞌtẹ là hơi ta, ꞌcứ đe, ꞌva đe. Thái ꞌtẹ tham, chăm nẳng ái ꞌnọ, ái ꞌcọ ꞌchí báu ꞌmí phủ. Tham nẳng lả, ꞌminh ꞌchu ꞌchí báu ꞌmí, păn ꞌto ꞌnọng lả, ái ơi, bun ꞌphắn ꞌpi ơi. ꞌTẹ ꞌto ꞌphắn ái ꞌnọ khó khăn, ta ꞌcúng ꞌnéo ꞌhạy, cỏng ꞌla chắng, ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌmụ ꞌvạy, báu đảy ꞌmí ꞌnhính ơi, ꞌmụ đến ta, đé ꞌháng ta, té báu ꞌmí ꞌcứ đaư. ꞌMẹ cáy ta, sáy son ꞌnọ ꞌcọ hák ꞌdáng mong, té ꞌló kiẻo, ꞌchu ới đang, ꞌquá ái ơi. Ê, ꞌva ꞌchu cá hẳn, ta ꞌpi ꞌchưa, ꞌchọ ꞌva ꞌvạy hăng ꞌmí ꞌcứ, ꞌchư ꞌquá ái ꞌchưa ơi, ta ꞌnê ꞌnê ꞌnọ. Tham hang ꞌmá ꞌchớ tuang, báu ꞌmí tăng ꞌtẹ, ꞌquá ꞌnọ ꞌmắn ꞌva, ái ꞌnặn cá tảu, ꞌcọ hảư ꞌmắn lúk tỏm pú ꞌlóng, tỏm pú tết, ta ái hảư ꞌchớ đón đăm ꞌvạy. Ti ti ổ, ꞌtoi lả, ꞌpo ꞌvạy đa ꞌpăng tô cuông, ꞌkiến khó nơ ꞌchu hák ta, lăng tán ꞌpắn ta ái ơi. ꞌNọng ꞌcốn cá đeo ꞌmắn ꞌtoi. Ái ơi, ꞌcốn ꞌtoi ꞌmắn ꞌtoi. ꞌNhính ơi, ꞌchưa đảy ꞌtố ꞌpéng căn tăng, ꞌngứa ꞌva ꞌnhính ꞌhung thảu, đảy tăng quản, ái ꞌcọ đảy ꞌva ꞌchí ꞌmá đảy tăng, đảy ꞌtẹ ꞌnọng. Tăng tăng, ꞌngứa ꞌva ái ꞌchí ꞌmá đảy tơn, khắp té bản ꞌnị, ꞌchí ꞌtẹ ꞌnọng lả, ái ơi, ꞌluống ngắm kỉ, quảng tong song phút kim tờ. ꞌPưa ꞌva Thái ꞌtẹ pháo ꞌlẹ nguồn kéng ꞌhéng ꞌhung thảu, gật lệ, ta ꞌchớ ꞌmắn ꞌchí ꞌphắng bớng nẳng, quảng mang tong phái ꞌháu, ta ꞌquá ꞌnọng ới bun ꞌphắn ꞌpi ꞌnọ. ꞌVa ta ái ꞌnọ ứn khum, ꞌpưa ꞌcặt ꞌcúng ꞌnéo ꞌhạy, lả ꞌpo ꞌme ꞌnhính khẻng cáo tham lắt ꞌva ꞌchu đa, ꞌchu đang ꞌhéng ái ơi. Ái ơi, ꞌchớ ꞌchí tảu, ꞌnọng ꞌcọ ꞌva ꞌchưa em ꞌnớ, ꞌchớ ꞌchí ꞌmứa ꞌcoi tảu. Ái ơi, ái ơi, ái ơi. Khắp ꞌtẹ ꞌmá ꞌlam ꞌchu báu băn, báu đảy păng ꞌcắm sắng ꞌpéng ꞌquá ꞌnê đa, ái ơi, ꞌmá ꞌlam ꞌpéng ꞌchớ báu păng, ꞌhưng kéng ꞌcắm son ꞌvạy, ꞌcứ đaư. Lả ꞌpo ꞌme đé sí ꞌmắn đi, ꞌmá ꞌvạy ꞌmá táng cay, ꞌtoi ꞌcốn cay, tảu thôi đó, luận phá nhà, muôn ꞌmua, hao tí sướng sắn đay. Ăn ꞌva ta lai ꞌvặn kéng ꞌhéng, ꞌcoi đít điêu đủ, ꞌnọng đính tảu, ꞌlam ꞌchu nhá chích ꞌmái, tông ta ơ ꞌchu đa, ꞌchu đang, ꞌchu ꞌmái ơ. ơi, ꞌluống sương ta ꞌnặm ꞌmá cai ꞌlum đé ta nả, ꞌnặm ꞌnị ꞌtiến ꞌnớ. ꞌVa ꞌnặm ꞌnị ꞌngớn ải ꞌchí đăm hăng đé, ꞌnị chắng ꞌchí pay hăng đé, ꞌva hák đảy hảư ꞌnhính hung đả, khả ꞌváng ꞌmá khả păn ꞌnhính ải ꞌcọ ơi, ꞌchí hảư đăm ꞌchí đả đăm nả. Ải ꞌchạ ꞌquám ꞌchu ăn ꞌngớn ꞌva hảư ꞌnọng báu ꞌmí ꞌtẹ ꞌlẹo đé, ꞌhọt ꞌnặn, ꞌcọ đi ꞌnhắng kin đăm ꞌhọi, ꞌhọi ꞌnọng ꞌchí ꞌmuôn ꞌtẹ, ꞌchu ꞌmuôn ꞌchí hảư. ꞌNọng hák đảy, ꞌnạ ꞌpọ hảư ꞌmá khả song, ꞌnọng hiếu khiẻo, ꞌchớ ꞌcọ ꞌnị ải ơi. Kẹt ải ꞌcọ kẹt, ꞌlẹo ꞌnọng ꞌva, ải ơi, thảy ꞌla, ꞌmí ꞌnọng báu ꞌmí săng, pên bớng lăng ꞌlụk báu ꞌmí, ꞌva ꞌmí săng pên. ꞌQuá ải ꞌcọ ꞌmá thảy đé, ꞌva ꞌnọng hák đảy, thảy đé ꞌmá ꞌnọng cú, ꞌva cú tủm, ꞌchớ ꞌnọng ꞌcọn ꞌchí ta ꞌnọng ꞌchí ꞌmá. Bớng đang đu đé ải ơi, ꞌchí khay tủm ꞌmắn au ꞌmá đé đếc ꞌnọi. ꞌMắn ꞌmí sứk sơi. ꞌMắn ꞌmí hỏi, ꞌmắn ꞌmí cáo ải. Ôi, người ta đi nó đâu, ꞌmí hỏi không đâu nè. Hảo Phan ơi, để cho nó nói, nó nói. Ôi, người ta đi nó đớp người đó, làm kinh doanh à. Sắm quần áo sắm gì bắn này đấy, hai bắn nó.